Hello, ngage ane abu tunglung, abang buru tunglung, ngo sulu nulam Indira Gandhi, the former Prime Minister of India, the first woman Prime Minister of India. Oge mu museum amna, muge sita darta kunam iji, muge dupum dar doge kunam, oge muge Rajiv Gandhi ge, oge room doku daku, oge Indira Gandhi ge room iji uri doku, oge muge poriku rumam, hamun la anyo katam tarin nala, anya kayato ngo si keje si orang hadi kune, orang alo ngo si keje, na video katam tarina, anya la kaya tuka ong ke Delhi si kula ai, o si nga ane abu malang ga akar la, ga adu nala, anya kaya tuka ai. Oge, ngo si orang be keje hariku, nam orang be, ngo si museum alting pepa, ano ge Indira Gandhi gena ai, orang be hariku ne. Oge si murum murum muge oke ngam, itu muge so medal penam ai, mu itu kenam, mu hinjar ya sangcha oge mu richa angcha pura Times chapi kunam, oge mu hinjar sangcha oge richa kunam putu pura tingbe pepa, Times mu Prime Minister ang dogur kena putu kan pura newspaper semua tingbe pepa. Oge bisi muge Prime Minister letter, oge Satyameva Jayate, au si muge itu pepa ai. Oge si au ting pepa muge, pura Times mu moyo, Prime Minister do ge, Times chapi kuna oke re. Oge mu si do meri namam si iji ka hil dotu baina. Oge iji hina pana hi mo dopan ai tanu ya. Oge si mu alo ge award jinam na, Bharat Ratna Award jinam, oge si Bangladesh bolo ge thanks trophy jila nam, oge si muge turbin kane name, oge si nam pachang dung amak dopa na, oge si pura ting pepa aga ja photo ja gyola kurang na jada oge mogana ai. Mu so orang alai kula ramu simuam itu bomb buta sita kunam, mubu apta kunam oke na, iji kunam, mu chappal genam na. Si na ai la, mu sari konam iji si ke jula aku begitu baina. Mu sita kunam sari iji na. Ui alat la dopa ra ke jeki na ai. Mu so orang hariku, hari katam tu so si, si army ka aja pa. Oje kanya, muge alang collection alang, poson-poson nam alang, muge doge nam guna ai. Muge aru sura orang ani jo. Nya kaya nyato si muge doge dage nam guna. School samay ai, mu school samay doge nam. Muge riking nam, mu stapler ke, ara pura tepe pasiran ai. Mu so orang alai la si mam itu mu school samay kitab pori minam, mu result do samay na. Dan ke ide pasi, ke mu be si gallery, photo gallery, mu be photo ke pingbe pepa. Oge si muge iji konam ulak dopana. Si muge school samay ge Miss Nehru lagi ipana. Miss Nehru. Mu Indira Gandhi samay mu baksa, school baksa do genam na. Box, box upana doge pa, oge si muge aching dan nam thali, oge pachang udung thali doge pa, si tepe para bana ai ke jeke. Oge si muge iji konam, sari konam am, poson nam iji akam ting pe jipan ai ra ke jeke pe jipan ai. Nya aja si. Oge si muge oke nge inam na ai. Oke inam dopa. Aku sele ini nama na oge. Sota kaba lo kam si muge. Muam gift jinam na. Asa country loge gift jinam, Italy loge si jinam guna. Best award diplomatic woman jinam ke pana. Agu dopa si. Oge si kam country aki loge jik namana, si kam pura country, asa asa country jinam gift na. Nama dopa, China ge jinam dopa, si itu Bhutan, si China, si China ge, si om si Tibet ya dopa, aja mo busu jinak jik namana, hamna ape pa si pura udah si Thailand kai kya. Jinama dopa si. Gift jinama asa asa country lo gena. Si Tibet ka, Bhutan ka hai kya. Pura aku dopa na, Myanmar ka hai. Bode muam gift jinama na ai. Agu dopa na. Oh, muri angkunam asa country aki visit mo kuna rekar angkar kunam pura. Anya ting per logu lopang anya ka abo aleng pana. Ong so ta beling laila, la achi ta ang laila. So aha balo kam si muge itu dressing room. Muge iji koku room na. Indira Gandhi ge iji koku room si mulap si ting pe jipan ai. Katam kodu si itu iji koku room. Mu chappal bera anyi do hijipan ai. Chappal na. Chappal, sari pura apa nama ra anya ja. Oga muga tungpet aina kaku ra be. Iji lumpe lalu lungu hi ngong adopana. Oge sari tare penya pa. Ete sari tare penya pa nar ai. Do dressing room na. Indira Gandhi ge nit kar pe paran ai. So ta ang laila. Si mu poriku study room. Mu aku portu baina. Kitab ke deki. Pura mu study room. Oh. Ramis office lare ku mu poril doi ban sona. Kam kaj ayam office kam lana. Pura chair karming peko. Dopana. Pura si kam pura TV, mu purana TV, kulu TV, Sony gupa. Dopana ai. Room mana si? Rajiv section. Rajiv Gandhi ka room na. Kakatis Rajiv Gandhi kam. Oge si Rajiv Gandhi room ne, moga photo. Odi angku namo sido ho. Si mo ke do ka pura photo pura dopa se. Ma abu sido meram nam bana. Rajiv Gandhi pilot guna nina mo na. Pilot te politician sang sito kuan. Pura makan pilot to PSR doi Rajiv Gandhi. Rajiv Gandhi photos to interest di baina, mu tunama kelana ai, si photo pura dopana. Si Rajiv Gandhi ga telegraph machine, aku biskam radio machine. Oge bis muga camera ni nama hatiar tu ya bepana. Pura mo putu kunang guna Rajiv Gandhi. Si Rajiv Gandhi ga iji konam mogana ai. Mo iji konam tepe ji Rajiv Gandhi ga. Rajiv Gandhi saman bo. Sabu bo kari kanya. Kadonya. Pura Rajiv Gandhi saman. Ke nambah nam pura. Pura Rajiv Gandhi photo dek angkuna achievement photo. Topi mala ngul tu topi ari pana. Salang pegu bis ngunya sang salang papom parai ni salang yang dipana. Salang chara guru. Salang iya jina mo ngunya jikam suku bacha. Ching kuma. Salang pegu tepe pana, ngul salang aku na. Nga achi salang jak. Tulo ora putuk kawis kila kora kala kora sisang madoma. Iya kami latar konsa. Si Rajiv Gandhi gama bomb bu tak kono ijian ane butung abang butung. Mo sidu bomb bu kitu iji teng do tapa bu. Be mo juta ngana. Moja genam. Juta genam mo bomb bu tak kunam si basi kubang. Si Rajiv Gandhi gam ape si pakuna ai. Muda sipa kuda pura tipe ipe panate. Sama ala kala poi war cinta lo mo ane rampa si. Sina ai mo sama si kuna. War pa kuna si. Campaign makan kunam. Oh, photo ka ai do pana. Rajiv Gandhi ge iji. Temu temu hinya bule na iji. Ke pura tepe pana pen, pencil lam, kenchi am chasma ko ban. Mu chasma ge nam pura. Kira kerja kini kabena. Daily angkar penamu situ ku pura. Sina pen ni Rajiv Gandhi pen. Pencil ya, marker ya, kenchi ya. Kapar ya, Abu? Wah, hani. Kamu kata ke. Main katu ke bare. Dopan ya. Lah iya, apa mah? Okay, so tagu be angla kula so hari ku si bedroom. Indira Gandhi ge bedroom. Si aina la ngo kamu do ko, nyi ya mu kumana. Si aina lagi si bemo bedroom sang karku e. Tera bom kitab poriku. Kala dopana. Aina lagi ka mo bedroom ai. Karkua sang na. Tago. Mo puja mo kuro. Mo puja mo kuro. Mo puja mo kuro. Ai si. Sina ai. Amu kampe anyo ka tepe da batir. Tepe apa? Kita bebe. Abu tepe nya pana? Nyuba ake le puja musukumi ate musukumi. Kanya to. Ma, mo prarthana mo kuro mana? Sina ai. Si bedroom common room. Tago ada le common room mana? Indira Gandhi na ai. Common room na si room tepa. Okay okay, room ni ko na ai. Si common room mana bolo be, drawing room. Indira Gandhi ge. Common room kala si katam pana. Mama tiam si. Mama tiap apa pala. Okay si, ngulga ane Indira Gandhi ge dining hall. Bul ge dining doku tangku ena ai. Semua dining room na. So family doku. Bye bye na. So bu atu do ku hambo ding mu tu pak na kasi ai si ku. Iya. Kanya to dining hall soal bye na. Ra rinit karpe isi panya sana. Sini sudah karena ai. Ranya sengar ra aja kalau sipa sini. Dining hall. Okay si alo ge linglai kula mo ge dining hall la kapi kul. Okay si aso kena. Muam apki ja aku jaga ya kuna ai. Si Si mam ting bi ipe pak mo apki baki ku jaga purana. So mo guard anye da abu e. Alo aina kaku, aina do ku ja e. Alo e mo gi ipe ku kuna. Alo ja mam guard anye apki ku aina. Tolo lang tolo ge. Mu nam tong ling na, nam tolo ge so lingbuam na. Lingdong buam. Aso ja ma apki ko. Sima apki ko jaga ngala ai. Ampura si ka silver oke lage apa na, siri lage anya ja. Apa kuna. Epa ko ane abu tonglung, dalam pura kahane katampi kula, mo si apki ko so ge. Alo age be, je ling tugu ko bana, alo ero ma pe ko, ko po so tung da pe ko, alo angdi ko nela ai. Oh, nul kawe, anya kanya to, okay. Mangjang to nul kala so, ngul ane Indira Gandhi ge, yung kala yung panya satisfy panepe, hakyum te panepe, oh, hakyum te be, nga comment lo, ale pa la, hila ka ai. Okay, hara ale mutu ki bal ngul ma kitar ya, ale hinya tu ai, ke Paalingcho.